টিউবওয়েল দিমু ইনশাআল্লাহ। আর আমি সবাইরে, বিশেষ করে আমি হাসান এবং সোহেলরে ধন্যবাদ জানাইরাম সহ এবং হিলফুল ফুজুলর যারা সংগঠনর সদস্য, তারার যে উদারতা, আন্তরিকতা, আমরারে আজকে এই, আমি মৌলভীবাজার সদর এলাকা থাকি, টাউন থাকি আজকে উমরপুর কুনাপাড়া আনতে তারা আমারে এই আনার সুযোগ করে দিছইন। এবং এইরকম যারা নিডি পিপল, সত্যিকার অর্থে তারা আসলে এরকম পানি থাকি বঞ্চিত, তারারে সুযোগ করিয়া দিছইন। ইতার লাগিও আসলে হাসান এবং সোহেল সহ হিলফুল ফুজুলর যারা সদস্য আছইন, সবে তারা সওয়াব পাইবা, জাযা পাইবা। আর আমি বেশি কিছু কইরাম না, আপনারা সবাই দোয়া করবা। আমরা মৌলভীবাজার উন্নয়নে আমরা ওয়ার্ল্ড হোয়াটসঅ্যাপ গ্রুপের সকল সদস্য আছইন দেশে বিদেশে, তারার আগামী দিনে আমরা ভবিষ্যৎ পরিকল্পনা এবং ইজি ফাউন্ডেশনের যে ভবিষ্যৎ পরিকল্পনা রয়েছে সুদূরপ্রসারী, আমাদের জেলা, জেলা থেকে সিলেট, সিলেট থেকে সারা বাংলাদেশে, এমনকি বিশ্বেও, আমাদের ভারতে দুই একটি টিউবওয়েল ইতিমধ্যে স্থাপন হয়েছে, কিন্তু হবে ভবিষ্যতে, এরকম প্ল্যান পরিকল্পনা রয়েছে সারা ওয়ার্ল্ড ওয়াইড। তো সবার কাছে আমি দোয়া চাইরাম। আর আমি আমরার চেয়ারম্যান ইজি ফাউন্ডেশন আশরাফ উদ্দিন কায়েস, আমি যদি তানরে এখন হোয়াটসঅ্যাপ লাইনও পাই, তে তানরে দিয়া চাইরাম যে আজকের উদ্বোধনীটা ঘোষণা করানির লাগি। তো আমি সবাইরে পরিশেষে সবাইরে ধন্যবাদ জানাইরাম। আর সবার কাছে দোয়া চাইরাম যাতে আমরার ইজি ফাউন্ডেশন ভবিষ্যতে আরো এগিয়ে যায়, অনেক দূর এগিয়ে যায়, এই প্রত্যাশায় সবাইকে ধন্যবাদ। সবাই ভালো থাকবা, সুস্থ থাকবা। আসসালামু আলাইকুম। ওপেনিং করার লাগি। তো এলাকার পাড়া মহল্লা সব আছইন এবং যারা টিউবওয়েল পাইছইন সুবিধাভোগী এরা সহ সবই আছইন আর কি। আচ্ছা, না, বলো না। শুনরানি ভাই আপনে? তো মিনিমাম 10 থেকে 12টা ফ্যামিলি তারা আছে, তারা সবে খাইব পানি। তো একজন অনো আছইন আর কি, একজনে আপনারে সালাম জানাইরা। তিন পাইছে। ধন্যবাদ কইলে। পাইছে, ধন্যবাদ দিয়ে দিলে। আসসালামু আলাইকুম। ধন্যবাদ দিলে। কল পাইছে, পানি খাইছে। তারা আসলে খুবই, ইজি ফাউন্ডেশন থেকে তারা যে একটা টিউবওয়েল পাইছইন, অতদিন তারা আসলে পুকরির পানি খাইতা,